Haleluya. Taata, nitukusiima, nitukuramya, nitukuha ekitiinisa. Webale, Mukama w'abakama, habwokuba okatunihiza ngu itwe abaikiriize Kristo Yesu, okatufoora abaana baawe. Baibuli egambire mu Yohaana esura 1, orukarra rwa 12, ngu abo boona abakwikiriize Yesu Kristo, okabaha obusobozi kufooka abaana ba Ruhanga. Webale, Mukama w'abakama, habw'okutuha embabazi. Webale, Mukama w'abakama, habw'okutufoora abaana ba Ruhanga. Taata, omu ibara lya Yesu, ekiro kyati twizire tumanyire ngu Yesu niiwe muzaabbibbu, kandi itwe niitwe mataagi. Mukama, ekiro kyati nitusaba otuhe embabazi zaawe, tusobole kwana ebyana, tusobole kwana ebyana, Mukama, tusobole kuba ebitaagi ebiroho ebijuma, ebitaagi ebiroho ebyana. Mukama, ekiro kyati nitusaba otuganyire obu tulemere kwana ebyana. Mukama, ekiro kyati nitusaba otuganyire obu tutiirwe-tiirwe, twaruga kunu twagaruka kuli, twajunwa baitu twaburwa amaani. Mukama, otuganyire okujunwa kwaitu obu kubuzire amaani. Mukama, otuganyire obu tugambire bugambo ebigambo bya Baibuli, baitu tibyatukorra eby'amaani. Mukama, ekiro kyati nitusaba oganyire okubiihwa-biihwa kwaitu. Tubiihwa-biihirwe eby'ensi, tubiihwa-biihirwe emibiri yaitu, tubiihwa-biihirwe okwegomba kw'emibiri yaitu. Twaruga hali iwe omuzaabbibbu gwaitu, twaruga hali iwe anyakutuliisa, twaruga hali iwe anyakutuha amaani. Ai Taata, ekiro kyati tugaruka nambere oli. Ntwegarukamu habw'okwecwaho omuzaabbibbu gwaitu Yesu Kristo. Ntwegarukamu habw'okusikirizibwa eby'ensi. Ntwegarukamu habw'okusikirizibwa omubiri. Ntwegarukamu habw'okusikirizibwa okwegomba n'omururu. Taata, tuganyire ekiro kyati. Yogya obwomeezi bwaitu, Mukama w'abakama. Twogye n'esagama yaawe. Twogye, ai Yesu, n'esagama yaawe. Twogye, ai Yesu, n'esagama yaawe. Tujune, Mukama, naitwe turajunwa. Tukize, naitwe turakira, Mukama. Tukize, naitwe turakira. Tujune, naitwe turajunwa, Mukama. Ganyira eby'okusiisa ebitwihire mu kubaho kwawe. Ganyira ebitusikiriize kuruga mu kubaho kwawe. Ganyira obu turozire ab'ensi twabegomba. Twaruga mu kiikaro kyaitu eky'okusaba. Twaruga mu kiikaro kyaitu eky'okwikiriza. Twaruga mu kiikaro kyaitu omu muzaabbibbu gwaitu. Ai Yesu, ekiro kyati, tugirre embabazi, Mukama. Tugirre embabazi, ai Taata. Oyongere otukwasizeho hali iwe omuzaabbibbu. Tufooke amataagi agakunywa kuruga omu muzaabbibbu. Tufooke amataagi agakulya kuruga omu muzaabbibbu. Tufooke amataagi agakwana ebyana ebiraikaraho. Ai Taata, ekiro kyati, ganyira obutahikirra bwaitu. Ganyira okuburabura. Ganyira okutwarwatwarwa. Ganyira okwihururwa. Ganyira, Mukama w'abakama, okuruga hanu tukagaruka hali ntweserurra. Ganyira okweserurra. Okagamba ngu iwe anyakuliisa ebinyonyi, tiwasobole kutuliisa itwe? Ai, iwe anyakujweka ebyakyo, ebiroho hati nyenkya bikafa, tiwatujweke? Mukama, ekiro kyati nitusaba otuganyire obutakwesiga. Otuganyire obutakwesiga. Otuganyire obutakwesiga. Otugirre embabazi, Mukama w'abakama. Tugirre embabazi, ai Yesu. Tugirre embabazi, Mukama wange. Tugirre embabazi, otugarre mu kubaho kwawe. Tugirre embabazi, otugarre mu kukworobera. Tugirre embabazi, otugarre mu kiikaro eky'okusaba. Tugirre embabazi, otugarre mu kuserra amaiso gaawe. Tugirre embabazi, otugarre mu kuserra obuso bwawe, ai Yesu. Tugirre embabazi, ai Yesu. Ganyira eby'okusiisa byaitu. Ganyira okwegomba kwaitu. Ganyira, Mukama w'abakama, omubiri obu gutulemeriire, twaikiriza ebi omubiri gutugambiire kukora. Otuganyire omubiri obu gutulemere, ebi gwatugambira kukora nibyo twakora. Ai Yesu, ganyira. Ai Yesu, tugirre embabazi. Tuli bicweka byawe, Mukama. Tuli kicweka ky'omubiri gwawe, ai Yesu. Tuli kicweka ky'omubiri gwawe, ai Yesu. Leka esagama yawe etwogye, etufoole b'obugabe. Leka esagama yawe etwogye, etufoole boomeezi. Ababaire barwaire mu mwoyo, Mukama, ekiro kyati nitweta esagama ya Yesu etwogye, etufoole boomeezi. Ababaire bagwire ensazi tibakyasaba. Ababaire bagwire ensazi, omubiri gukabalema. Mbabaza nk'ab'omubiri. Mbakora nk'eby'omubiri. Mbaserra eby'omubiri eby'okugusemeza. Yesu, juna obwomeezi bwaitu. Yesu, ganyira obwomeezi bwaitu. Yesu, ganyira, ganyira, ganyira. Tugirre embabazi, Mukama w'abakama. Tugirre embabazi, ai Taata. Tugirre embabazi, Mukama wange. Tugirre embabazi, ai Yesu. Tugarre, Mukama, omuli iwe omuzabibu. Tugarre omuli iwe omuzabibu. Tugarre omuli iwe omuzabibu. Tusimbe omu itaka erirungi. Tusimbe hali amaizi ag'obwomeezi. Tusimbe hali amaizi ag'obwomeezi. Tunywe kandi tutunge obwomeezi. Tunywe kandi tube emiti eyekuzire, eyeramera ebijuma, eraleeta okukira hali amahanga. Ganyira obwomeezi bwaitu, ai Yesu. Ganyira obuceke bwaitu, Mukama w'abakama. Ganyira, Taata, okutaana byana. Ekiro kyati twogye n'esagama yawe, otufoole b'obugabe. Ekiro kyati twogye, Mukama, otugarre mu kubaho kwawe. Ekiro kyati twogye, Mukama, otugarre mu maani ag'okusaba. Ekiro kyati twogye, Mukama, otugarre mu maani ag'okusiiba. Ekiro kyati twogye, Mukama, otugarre mu maani ag'okusoma ekigambo. Mukama, leka amaani g'ekigambo kyawe gaije ha bwomeezi bwaitu ekiro kyati. Gacwe byona ebibaire nibitulemesa kuserra iwe. Gacwe amaani ga byona ebibaire nibitulemesa kusoma ekigambo. Gacwe byona, amaani ga byona ebibaire nibitulemesa kuhuliiriza Omwoyo waawe Arukwera. Nitukusiima, Mukama, habwokuba otusaba ohurra. Nitukusiima, Mukama, habwokuba ekiro kyati nooganyira. Nitukusiima, Mukama, habwokuba ekiro kyati noogarra buhyaka. Nitukusiima, Mukama, habwokuba ekiro kyati noihaho byona ebibaire nibiremesa obwomeezi bwaitu. Onyumizibwe, Mukama w'abakama, oheebwe ekitiinisa. Onyumizibwe, ai Yesu, oheebwe ekitiinisa. Onyumizibwe, Isiitwe. Onyumizibwe, Mukama w'abakama. Webale, ai Yesu. Webale habw'okuhurra esaara zaitu. Webale habw'okuganyira eby'okusiisa byaitu. Webale habw'okukiza endwara zaitu. Omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu, tusabire. Amiina.